Check, check. Check, check. Check, check, check. आराम से, आराम से। Check, check, check. Gari number NL01CA5068. Gari number NL01CA5068. Gari number NL01C5629. Gari number NL01C5629. Gari number NL01CA5068. Gari number NL01CA5082. Gari driver. Service. Check, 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 check. Hey, check, check. Check, check. Oh, check, check. Check, check. Hey. Come on. चलो, चलो। Area Association. Check, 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 check. Men football third match. Men football third match. Idea, idea. Good job, good. Ama, ama, ama. Sure, sure. Check, check. Ama, ama. Check, check, check. Ah, good. Come on. चलो, चलो। Jersey number 9. Check, check. Jersey number 17, jersey 21. Last check. Go! Last shot.